Labban dēinan. Teinū ast Sakkis, 27 dēina. Be šandēinan stwi en Sūdawan perjāja pirms Perkūns. Be mazzi būtwei teinū grumēi, teinū jāu bēi grumīwuns ketwirtan anga pēnktan rēizan. Tēt be zentli pirmā grumīsna bēi en 16:15 minūtins. Etkūmps. Pirman rēizan grumīwuns en tikriskai iz pussidēinan, be mazzi būtwei āntran, tīrtan rēizan jāu pagaūwuns iz wakkarans. Tēt mazzi būtwei ainuntkwēi sirzdau pussidēinans be wakkarans Perkūns jāt, perjāwuns pirman rēizan šin mettan. Ka ast interessanti, en tikriskai pa āntran Perkūnas grumīsnan as bēi kirdīwuns pirman rēizan dīgi šin mettan geguzin, en pagaūsenju pamēriwuns, kāi sta dabber ni mazzi būtwei geguzi, adder panzdau kirdīwuns āntran, tīrtan, ketwirtan rēizan, arwiskai bēi geguzi. Kawīda skraidusi zūrgi men ainuntkwēi ni tāli. Etkūmps. Nu, jāu teinū en tikriskai iz wakkarans. Tūls iz wakkarans grumēi. Be tēt, be deznimai buwāi, kāi pirman rēizan perjāt iz wakkarans anga iz pussidēinan. Stwen tēt ast stawīda pawīsts, kāi Perkūnu padīnga perjātwei iz wakkarans, ni iz dēinans. Be retawīngi en geguzi pragrēmus be iznīkusi, pragrēmusi en tikriskai pa pirman, pa āntran Perkūnan, be iznīkusi panzdau. O, teinū as widāi meldin, teinū meldi bēi. Perkūns perjāja. Tēr pati perjāja. Dīnkun Dēiwu Perkūnu. Stas dīwutiskan kirdītun, kāigi pirms Perkūns perjāwuns, kāigi perjāwuns pirms Perkūns, tēt zentli šandēinan ast sakkis 27. Dīnkun Dēiwu Perkūnu. Tēt be tālis ainuntkwēi tāns jāt en wakkaramans, teinū, en wakkaramans. Aha. Aha, be tālis jāt. Tālis jāt ainuntkwēi prei zēimans. Teinū iz abbans pāusans, be iz wakkarans be iz zēimans. Aha, etkūmps iz wakkarans. Tēt zentli šan